Ketika kapal terbakar. Kenapa sana terbakar? Wah, kalau bisa. Kebakaran di Teluk Sawaibu di perumahan Borobudur, Manokwari, Papua Barat. Itu ada kayaknya perahu ya. Ada api atau? Emang gak ada air? Gak ada air. Kapal mereka ya apa-apa. Oh, ada orang. Kapal. Tampak dari jauh. Angin tambah hajar lagi ni. Perahu-perahu juga sudah terbakar ini. Berarti kebakaran mulai dari sana e. Iya e. De mulai hajar, rumah-rumah sebagian su habis ini. Sampai di ujung sana. Iya, memang rumah padat skali jadi. Ini kalo dong di sana dong tidak bergerak tempo, berarti di sana juga habis. Trus apa? Ini. Ai, mama yo. Baru memang rumah padat, jadi dong mo bawa air ke dalam tu stengah mati to. Bener lah, korban saat lain bawa nih. Itu lagi. Tuh. Padam juga gerakan perahu kayak. Dong bongkar berapa rumah, deretan panjang tuh. Iya. Johnson juga, perahu terbakar. Ah, tra bisa. Rumah yang tadi bersih itu, de lagi terbakar. Ini. Oh iya. Perahu terbakar kapal besar. Ini seng-seng yang ini meledak ini. Kayaknya keluar bensin kah? Dia ji, goblok sama. De lambat, dia jatuh, tenggelam. Fiber jadi kotor, siapa ada makan? Iyo, itu bukan kayu, ini fiber jadi. Kayu gua kok pada-pada. Rumah yang laut sana su kena lagi. Baru-baru ko lari dekat perahu besar. Dong ada naik di atas sana, Mas. Aduh. Api sana. Laut tuh, masing-masing berusaha dan dong mau api itu, perahu nelayan. Ini dekat perahu besar nih. Ini dekat perahu besar nih, berarti.